मेरी एडी रोज खुजावे, खुजावे, मेरे नजर लगी से किसे रंडवे की। बेबे, नजर तेरे नी, मेरे भी लाग्गी। आए, तेरे किसकी लाग्गी? ए, वो कालू रांडा। काल एल गेण खातर गई थी। वड़ा तो मुंह लखावे कत्ती टुकड़ टुकड़। अर घरां जाके ने 12 बै टोक झड़वा ली, पर इब ती उतरी नी सै। ए, इन रांडां की टोक नी उतरया करती, चाहे तू किम्मे कर ले, चाहे नून राई करवा ले आपणे ऊपर के। सब किम्मे करवा लिया, देखिए, पां में इतना दर्द सै, चाल्या भी ना जाता। आए, फेर तेरी सासू नी ले आवै रै पाणी? ए, तू सासू की कवे सै? घोड़ी सै पूरी। तू टोकणी की बात कवे सै? वा एक गिलास पाणी का भी ना देवे। ना ए, मेरी सासू तो इतनी बढ़िया थी, जब मैं न्यू कह दूं ना, "छात पर तै कूद ज्या", तो मेरी बट्टी छात पर तै कूद ज्याती। हाय, इसी बढ़िया थी तेरी सासू? और। जब्बे तो वा मरगी, मन्ने लागै तन्ने मारी सै वा। मन्नै क्यूँ मारी सै? सुसरी के ऊत लाग रहे थे। मन्नै तो एक दिन न्यूए हंसे हंसे म कह दी थी, मखा माँ कूद ज्या छात पर तै। सुसरी ने ऊपर तै दे के डाक मारी, मरगी। ए, ठीक सै, वा तो मर मरा गी। तू सैड़ देसी नी, पाणी लेण चाल। आए भुंडी, न्यू क्यूकर चालूं? इब तो मैं त्यार भी ना हुई सूं। बेबे, वड़े पाणी तो लेण जाणा सै, टिक्का थोड़ी ना होवेगा। बेबे, नई नई बहू पाणी लेण जावे, अर जब रंड्यां में उसका चर्चा ना होया, तो वा बहू ए किसी होई? मैं तो त्यार होके जाऊंगी। ए बेबे, तू पहलां ही इतनी सुथरी सै, अर ऊपर तै ये मेकअप करके चालेगी, फेर न्यू कवेगी, "गाम के रांडे टोक लावे सै मेरे।" एक आधा कटके मर ज्यागा न्यूए तनै देख के। बेबे, मेरे लेखे चाहे सारा गांव मर जाओ, मैं तो जुकर जाया करूँ, मैं जाऊंगी। ए बेबे, आज तो देख वार हो री सै, अर बालकां के बाबू ने ना ड्यूटी पे भी जाणा सै, इब तो चाल पड़ न्यूए। चल ठीक सै, तू इतनी कहे तो चाल पड़ूं हूं। जा, लिया जल्दी सी टोकणी। मसाला भी नकली आण लाग गया। आड़े सब किमे डुप्लीकेट। 2 घंटे पहले फोन करया था बेबे धोरे, अक लेण आ जाइए, के किसे नै खंदा दिए, पर उसनै के होश सै अक फोन भी करया था मनै। सोगी होगी पड़कै नै, उसके कित याद रह है। ओए रे। आ हा हा! रै माणस मार गंडासे, कौण सै तू? कड़े ताईं आई सै? अरे किसके जाणा सै? हाँ? न्यू कड़े सपाटा ठा रही है, पहलां ही मौजी का टोल टैक्स तो दे जा। ले, बीड़ी पी, पी। हट परे, जंगली सूर, मुंह संभाल के बोल मेरे ते। तन्नै बेरा सै मैं कौण सूं? मैं फौजण की बेबे सूं। अच्छा, फौजण की बेबे सै! भाई, इतनी थी जिस टाइम तू आया करती गांव में। और तेरा सिणक पड़या करता, और न्यू जीभ तै चाट लिया करती। और इब तो बड़ी लाम्बी होगी है। अरे बेल बॉटम पा री सै, किसनै मारेगी मरजाणी? हाँ, तू मन्नै ए मार के छोड़ेगा दिखै है। तनै मेरी बेबे का घर बेरा सै के? अरे तेरी बेबे का के करेगी जाके? तू बता, के करे कर आजकल? के करूँ हूँ, पढ़ूँ हूँ। अर इब छुट्टी पड़ रही थी तो मेरी बेबे तै मिलण आगी। बता दे, उसका घर कित सै। के करेगी पढ़ाई पुढ़ाई करके? अरे तेरा ट्यूशन तो मैं आप ला दूंगा। चाल मेरे आले चुबारे में, तन्नै मैं पढ़ाऊंगा, ठाला पड़ा। हाँ, तू लगावेगा मेरी क्लास! तेरा खुद का तो बतख सा सूख्या पड़या है। जा, किते डेरे पे चल्या जा, अर बाबा ने चिलम भर के प्या दे। उस लायक सै तू। बोल ले फालतू। हाँ, सिलंबर का तेरा मुंह सै, मेरे पर डांट मारण लाग री। शकल देखी सै? इसी हो री जणू तो कछुआं की सरदार हो। तेरे बरगे म्हारे जोहड़ में रे बतख कछुए हांडें सैं। हाँ। गोठा जोड़ सारी सै। अर के जिक्र सै तेरी बाण का, बताऊं कारनामे? तेरा जीजा हांडी जा वो लुगाइयां के सूट पारी गाम का गोरवा। अर तेरी बेबे बकरवावो गिंडा के छोल है। हैं? अरे तू टिक ज्या ना, दिखे छनै कूणी नाक में तो सिणक बाहर आवेगा। हाँ कोई ना, कटोरी में घाल द्यूंगा, बूरा मिला के खा लिए। थारा तो खानदानी काम सै यो। तेरा बाबा मर गया उड़े डोलिया रगड़ रगड़ के पाछा। हाँ, कदे तो हमने सीत कोनी मिली, बरोला हम वाली। जा नी रे। जा तू। मेरा ना, किसके माथे लाग ली मैं भी सबेरे सबेरे। दी। आंडा रांड पाछा मार दी गाम में खामखा। ये जाड्डा इतना कर दिया राम ने, अर ना बीड़ी ना माचिस धोरे, के गरमाश आ जाए तो। लाइटर तो पड़या था, इसमें भी आँच नहीं रह री। म्हारे फ्यूज उड़ रहे हैं भाई आजकल तो, जाड्डा इतना है, कुकर गरमाश बणै है। आए बेबे, थोड़ी सहज सहज चाल ने, पां में दर्द सै। फेर जब तै तो तगाजा मचा री थी, बेबे पाणी लेण चाल, पाणी लेण चाल, इब चालूं हूँ तो न्यू कहे सहज सहज चाल। मनै न्यू ना कही अक तू रेल बणा ले, सहज सहज चाल ले, आजा। चल। लड़ती भिड़ती चालेगी, पर तन्नै मेरे बिना सरै भी कोन्या। अरे, ओहो, गरमाश तो आवा, हवा चाली दो उठे से लग दे। वा भीड़ हट जाओ, के तगाजा लाग रहा है? तेरे क्यों रहा सै? तू जित जावै रै, आगे क्यूँ पा करे? थारा तो किमे सुख सै ही नहीं किसी खुवाण प्याण का। खीर बना राखी है, अर न्यू तो थोड़ी थोड़ी खीर चाख ल्यो। क्यों? म्हारे खीर नहीं बणती अक म्हारा घर कोन्या? म्हारे जैसी ना बणती होगी। अच्छा। हाँ। इसा के गेर राख्या सै थमने खीर में? अरे, खीर में काजू, बादाम, किशमिश। तनै सूखी खीर खाई होगी, ड्राई फ्रूट वाली खुवाऊंगा, आज्या एक बार। हाँ, म्हारे के काजू बादाम सै देखण ने, थारे ए सै। अरे, तू डर रही है मीठे तै, मनै बेरा के देख मैं चपट जात रहे, तेरा चरचरा मुंह भी करा दूंगा। पूरी बना राखी है, पकोड़े भी सै। क्यों कालू, तमने होटल कर लिया के, अक सब किम तमने बना राख्या सै? अक म्हारा मोड्यां का डेरा सै, म्हारे किम बणता कोनी? ए फौजण, तेरे वर्गी खातर तो मैं सारा सौदा खोल दूं होटल के। बेबे, इसके मुंह मना लागे, इस्से की तो नजर लागी सै मेरे, जब्बे तो यो पां में दर्द बण्या सै। तेरे और टोक ला देगा, तेरे भी नजर लाग जाएगी खामखां में। थारे घर में माँ बाण कोन्या के? अरे भाभी, सारा सौदा है, बहू तो कोन्या। फेर बहू पेड़ां पर लागे हैं जो तनै तोड़ के दे द्यां? फेर तेरा रै भाभी के लागे जै तू लिया आवै तो मेरे। अच्छा, पहलां कमाणा खाणा सीख ले, फेर बन्नो आवेगी। न्यू बता, बहू के नूण कैम धरी सै, ठा के ल्या के तन्नै दे देवां? ए बेबे, क्यों इसके मुंह लागे सै? रांडा किते का। आपां ने तो वार होवै है, चाल पाणी ल्याणा सै। चल। अबे तू सारे काम करा दे, तेरा मुंह ना लागू मैं। तेरा ब्याह नहीं होण का इस जन्म में तो के, तेरा तो सात जन्म भी ना होवे, जे न्यूए रहा तै। रांडा किते का। ये तो बेटा। तो हम तो अम्बू हो गए गांव में। देखांगे। ए बेबे, इब जाकै ना हरा साग बणाऊंगी अर बाजरे की रोटी पोऊंगी। हे डिम्पल हे। आए बेबे, कितनी वार होगी मन्नै बाट देखते अड्डे पै, अर तू इब आवै सै। हे बेबे, के करूं, एक गाम का रांडा फेट गया था, उसने टाइम खराब कर दिया। अच्छा, अर एक पेड़ तला रीछ सा मन्नै भी मिल्या था, बीड़ी पीण लाग रहा था, मेरा तो गळ पड़ गया, मुश्किल ता आई हूँ पीछा छुटा के। बेबे, इस गांव के रांडा तै बच कै रहिए, जगा जगा मुंह मारते हांडैं सैं। हाँ। आए डिम्पल, नू बता, तू ठीक तो सै नै? बेबे, मैं तो ठीक सूं, तू क्यूकर लंगड़ाती चाले सै? ए, मेरा तो गाम के रांडा की टोक लागरी सै, रात नै नींद भी ना आत्ती। फेर दिन में सो जाया कर। दिन में यो धंधा ना सोण देवे, यो भी तो फूकणा सै। हे डिम्पल, चाल चालांगे बेबे, बोझ मर री सूं मैं, अर या भी मर री होगी, या न्यूए बत्ते घोटे जागी। ठीक सै, फिर बतलावांगे। अच्छा चल। और तू बता, ठीक ठाक है? हाँ बेबे, कती ठीक। भाज ली तो कती है मन्ने छोड़ के। के बेबे आई इसकी? अरे कालू। सुना लीलू। ए साले, क्यों ये पट्टे बंद ध्यान दे सै? इब तो नू कर भाई, दो अर फिर दो कफन लिया, और उस पर लोटण का टाइम आ गया। तू भी कती ए जी तार लिया, वो तन्ने भी मेरे ढाल है। अरे करा के करा, रै अपणे हाण के जितने टाबर थे, जितने बाळक थे गांव में, सबके ब्याह हो लिए। अर छोरे उनके हो लिए, उनके पीळिया आवे से धड़ाधड़, धड़ाधड़। नू पीळिया आवे से, जणो बोटां के टाइम बोट पड़्या करे, खटाखट, खटाखट, खटाखट। अरे लीलू, तू क्यों ब्याह का जिकरा करे है मेरे यार? मुश्किल तो भूल पड़ा है, तू फेर याद दुवा दे है। तेरा तो भूल पड़ जा, मेरा तो यार जंगल पाणी जाऊं तो भी लाल लत्ता दिखा रे, के करूं? अरे इस लाल रंग ने छाती में घा कर राखे, के पूछेगा मेरे यार? अरे काल छात पै पतंग देखा, लाल उड़ता जा था। हाँ। वो फर फर कर रह्या कती। अच्छा। मेरे नू आई जाफी भर लूं। अरे तू नू कर, तू जाके इस पोल के जाफी भर ले, साले करंट आके चिप के मर जाएगा। ए, फूक दे। मेरे तो लुगाई सीधा मुंह बात नहीं करती, तू भी नहीं करता मेरे यार। हैं? ए के, काल वो फौजन जा थी। अच्छा। टोक दी मन्ने। हैं? टोक दी, के मजाक करा है मेरे यार? अरे उल्लू के पट्ठे, फौजन तो काल गाम में जा रही थी, आज मिली होगी तन्ने। फिर? आ रै, आज तड़के। फिर? फेर के, खीर खाणी कहूं था। डट जा, ये चाप खुवाऊंगा तन्ने। खीर, और खीर कड़े तै आएगी? अरे, किते तो बात का बहाना ही बनाऊं लगता रे। तू तो ऊपर हो रहा है यार। अच्छा, या बात थी। रख सही, फेर के होया? अरे, फिर के हो था? फौजन का तो जी भी करे बतलाण का। अरे, बतला भी लिया करे मेरे गेल तो। अच्छा। अरे, एक पड़ोसन आ रही चाल के गेल है। जमाए नहीं बात करने देंदी। वा ए री होगी, अचोड़ी ना साली। अरे, वा ए सै, दब्बा सरका ले जे है। अरे, साली की शकल भी इसी है, जणु भैंस मोरी तुड़ा के भाज रही हो। अच्छा ना। अरे, आज तो मन्ने भी एक जमा नू पटबीजणा मिल ग्या। इसा फेट गया। अरे, जमा दोमुंही सांप था रै, दोमुंही। सांप के, नेवळा था तो फिर। फौजन की छोटी बेबे आ गई। और सुन ले, उसके ऊपर की छुट्टी। अरे, वारे हो गए बिना 20 दिन से गाम में। अरे बेटे, जे इब भी दाल नहीं गली, तो नू सोच ले, फेर तो भाई कुआ जोहड़ देख लिए जो सूखा पड़्या हो। पाणी आला में तो मर जावे डूब के, सूखा में तो लिकड़ के आ जावे उल्टे। अरे छोड़ दो, आ ली के उसकी बेबे? अरे नीली, बाबा के ढाल धूणा सिलगा के घर ने चिमटा गाड़ दिया सै। अरे लोहा गरम सै, फाळी पै बेटे चोट बिठा दे। तो नू कर, तू घरा जाण का बहाना टोह ले उनके। ना मिल रहा सै। वा अपनी चिलम ठा ल्या ताऊ आली। ओहो। ले कै चिलम का बहाना, सीधे मारे भीतर दून, और भीतर फौजन, और साली, ओहो। और बन जाएगी घराली। और आए और बता, घर में सब ठीक ठाक सै? घर में तो सब किम ठीक सै, बस इतणा सा होया है, बाबू पड़ोस में बिहारण नी रह्या करती, उसने लेके भाज गया। हाय, सच्ची? साची के, और के सपने में जा था, अब भाजा था जब मन्ने देख्या। हाय, गाम राम में त थू थू हो गई होगी फिर बाबू की। कतिए डूब ग्या बुढ़ंगड़, उम्र त तेरी थी भाजण की, अर बाबू भाज ग्या। याए तो कहूँ सूं मैं, मन्ने बेरा ना लाग्या कद माँ के भाज गया। वो तो गाम में चर्चा सुणी जद बेरा लाग्या, अक बिहारण गेल भाज गया। बता, बाबू के डर की मारी तै मैं ना भाजी। उन बातां ने छोड़, मेरा जीजा के करे आजकल? घर ने आया भी करे, अक बाहरे बाहर हांडे वो भी किसे गेल? ए, तेरा जीजा तो आपणी ड्यूटी पे सै, वो तो बढ़िया सेट हो रह्या सै भगवान की दया ते। सेट हो रह्या सै? ए, मतलब नौकरी पे। अच्छा, मैं न्यू सोची के बेरा सेटिंग कर रह्या हो जीजा। ना ना, सारी उल्टी ना बतलाया करती। ओहो, मैं तो तेरी भाभी फौजण है। भाभी, राम राम है। हाँ, मखा राम राम है। राम राम है। तम या चिलम ठाए कित हांडो सो? भाभी, थारे घणी आँच बताई, मखा थोड़ी सी पतंगी हम भी धर ल्यां। तू ही छोरी ते दूर होके ना बात करे, आ गया मुंह ठा के। कोई ना भाभी, छोरी तो तेरी सै, भाण तो तेरी सै, हम तो इसने बहू मानां आपणी। अरे ना हो। फिर के बराणी है भाभी, तेरी तो बेबे है। त बेबे मेरी सै, तम क्यूँ गेल पड़ रहे सो लागदारो? फिर म्हारे तो साली ए लागी। हाँ भाभी, एक बात समझ नहीं आई, तू लाम्बी ठाडी गाबरू, अर या रहगी बच्ची ही, के बात है? मैं तो मेरी माँ पे सूं। हाँ। ठीक सै, अर या सै मेरे बाबू पे, मेरा बाबू इसा भिचकणा सा था, पिंचर सा। अच्छा। हाँ। पर भाभी बात न्यू है, थारे कोरा बासण भी बताया, माड़ा पाणी हम भी पी ल्यां तो तिस सी म्हारी भी बुझ ज्या। तम तो कती गेल पड़ लिए, तले ने पां करे। इब बैठूं भी नी के? पां चढ़ा के बैठ गया, तले ने पां करे। ए बेबे, यो वोए सै चमगादड़ सा, उड़े तो पेड़ पे चिपट रह्या था, उरे आपणा चिपटण ने हो रह्या सै। अरे तू चिपटण चिपटण का जिक्रा ना कर, मेरे गात में झरनाटा सा उठ्या होगा। अपणे झरनाटे ने अपणे घरां जाके मेट। भाभी के बात होगी, या भी तो कुआरी है, हम भी कुआरे। थारी प्रजाति ने कुआरे ना कह्या करे, रांडा कह्या करे, रांडा। उम्र लिकड़े पाच्छे माणस बुड्ढा हो जाया करे, जो करता मोरे। ओ फौजण, तू तो स्याणी समझदार होया करती। लोग कह्या करे, घोड़ा अर माणस का के बुड्ढा होणा, सारी उम्र एक सी दौड़ लाया करे। एक सी दौड़ लाणी सै ना, तो आपणी बाहर जाके लाओ, आड़े म्हारे घर में दीवा ना बालो। गर्म नी होया करे। देख, या इब जवान हो री सै, अर हम भी देख जवान हो रहे, छाती पे बाल जाम्मे, देख ले चाहे। अर इसका अर म्हारा गेड़ कट ज्या, घर की घर में रह जागी। तन्ने बेबे की बेबे और देवराणी की देवराणी। ए पागल, ए बेबे के बोलण लाग रह्या है यो? न्यू कह म्हारा ब्याह हो ज्या, मैं दो दोयां गेल ब्याह करूंगी? बूझ ले इनने, दो दो सांडां। तम खड़े हो, चलो, लिकड़ो। कुण कह भाभी, एक बात बता, मैं तेरा काम करे नाट्या, हाथ ना धो, तू म्हारा काम कर दे, हम तेरा काम ने नाट्ये कदे? अरे फूफा, फिर दो दोयां गेल क्यूकर प्रथा करवाऊं इसका? भाभी, यो तो फेल माणस है। हाय, मैं बैठ्या 6 फुट्या लंबा ठाडा गाबरू, मेरे गेल गेड़ कटवा दे इसका। तेरी गेल इसकी जोट ना मिलती। जोट तो मैं मिला ल्यूंगा, तू बस एक बै हां भर ले। भाभी, मैं बैठा जोट आळा पुराणा रे। आ खाज लग के बीच का मारूंगा, खड़ा है दो ले। तू देख ले, जोट में लगेगी नहीं, देखिए। तम मेरा पैंडा छोड़ दो, जाओ उरे तै, लिकड़ो। भाभी, एक काम अरे, तू लिकड़ ने। सुण तो ले, मेरा भाई फौज में रह है, इसका लत्ता तू ओढ़ ले, इसने मैं उढ़ा द्यूंगा। चल, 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 चल। गेट का ताला लगा दे, ना फेर आ जाएंगे ये। आ जाएंगे, इनके बाप का घर सै। कुबीज। के बात है, इनने धरती ना ओटती के? गळी में ये पैंडा छोड़ते ना, घर में ये घुसे आवें सै। ये राणे सांड सै, इनकी नाथ गळा में लिकड़ री सै। मैं तो उरे डटण आई थी, मन्ने तो लागे कोनी पार पड़े मेरी तो उरे। बेबे, तू आराम ते डट। गाम में भी उदमस्ता माच रह्या होगा, बाबू ने कती इज्जत तरवा राखी सै म्हारी। हाँ, या भी सही कह सै। हाँ। उड़े तो घूंघट भी ना काढ सकती। आड़े तू आराम ते रह, इनने मैं देखूंगी।